11 u 6 n ddqayeq, d akka ɣur-neɣ ɣef lmujin n Radio Tizi Uzzu. Axir imara fell-awen, tacariɛt akka yid-wen Sidi Uralami d ttnaṣfa n wass, Ccix Burbiɛa Ɛebderreḥman, ad d-yerren ɣef iseqsiyen-nwen ɣer sin wuṭṭun n tilifun n Radio Tizi Uzzu, ɣer 026 12 90 41, 12 90 44. Ccix Burbiɛa Ɛebderreḥman, axir fell-ak. Axir fell-awen, axir fell-awen, d win i ɣ-d-yettaken tameẓẓuɣt kul ṣṣbeḥ. Ssarameɣ akka d-ilin aṭas iseqsiyen ukken ad nerr. Incallah, incallah, lawan. Ila useqsi amenzu. Alo, axir. Alo, axir. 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 Mačči ad tehder axir fell-awen. Merḥba yes-k a gma. Sslam ɛlikum. Axir fell-awen ukelli, ttmenniɣ-awen ṣṣeḥḥa d lehna. Rebbi ṛṛeḥma, ṛṛeḥma di ddunit, ukelli ṛṛeḥma Ṛebbi di ddunit, wala di laxert. Amin. Tanemmirt. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan i ccix, ad d-xtiṣ meḥsisa akk tidwalin, ur smeḥsiɣ ara s tukelli. Ccix Burbiɛa, sslam ɛlikum. Sslam. Bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef lǧameɛ, lecciɛa n wass lǧameɛ, lɣaci ma d-leḥqen. Ufan lɣaci ma d-leḥqen, win ileḥqen ad yeṭṭef amekkan-is, u yeḍleq ara iman-is, iwakken ad yeg di ttɛiwiyaḍ. Akken ma d-yeḥq yiwen d aneggaru, ass-a ad yeqqim ar wayeḍ. Xaṭer ma d-yeḥq nekcem ar lǧameɛ, ad naf imukan ula ḥedd, ttaf imukan ar zdat, ar deffir ula ḥedd. D ṣṣeḥ ma tgezmeḍ lɣaci-nni, ad tqellqeḍ wiyaḍ. Meɛna lukan imezwura ṭṭfen iman-nsen akken iwulem, tili yelha, yelha mliḥ, mliḥ. Wagi d aseqsi. Ufan ineslem, anda ma yella, ad yesɛu adab, ad yesɛu la discipline, ttrebga. Ad yefk udem, ad yudem tineslemt akken i tella. Anda ma yedda. Wa d-rnuɣ tayeḍ, ɣef lecyax-agi ixeddmen rruqya, igan-agi yetteffɣen iberdan, ufan bnadem ur yettṣer ara. Ufan ad ibeggen, ad ifḍeḥ, ad ifḍeḥ, iwakken lɣaci mačči ḥar ma ḥeṣlen. Mačči ḥar ma ḥeṣlen. Ufan anda yella yiwen ixeddem tixeṣṣarin, ilaq bnadem ad t-id-beggnen. Ur akk ad t-id-ssuffɣen ar berra, sefken tiɣrit. D acu i yebɣa ad d-yenna, awad yesseqs, ad ikeṭṭer Rebbi lxawa deg inselmen, aql-aɣ inselmen ferqen, wa ur idukel akked wayeḍ. Tanemmirt a gma, tanemmirt ɣef yiwen daɣen-nni. Semɣa ula kan a gma, iwakken ad d-nefk iseqsiyen nniḍen. Seqsi wayeḍ-nni, xaṭi, win i k-ixeddmen leɣlaṭ, iɣeḍ-ik, mbeɛd ad steɛfuḍ. Mi ad steɛfuḍ acḥal iberdan, tesmeḥḍ acḥal iberdan. Ameɛna skud txeddmeḍ, netta yettkemmil yettzeggid. Iwakken ad tafeḍ lehna i yiman-ik, akked twacult-ik, ferq axir. Xḍu-yas axir, wakken ad tafeḍ lehna i yiman-ik, i ṣṣeḥḥa-inek. Aya, sslam ɛlikum, ttmenniɣ-awen ussan yelhan. Ruḥ d laman. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt ɣef gma, a gma, ɣef iseqsiyen i d-yefka. Rebɛa iseqsiyen, a ccix. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Ila usiwel nniḍen, dima 026 12 90 41, 12 90 44. Alo, axir. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m a wetma, aseqsi-m. Lǧumuɛa mubaraka qbel kulci. Tanemmirt-im. Aseqsi-inu, ma ulac aɣilif, bɣiɣ ad iyi-tefkem numéro n ccix. Awi-d ɣer usawaḍ a wetma, tanemmirt-im. Asiwel nniḍen, dima ula 26 12 90 41, 12 90 44. Ila usiwel nniḍen a Sliman. Alo, axir. Alo. Axir a wetma. Aql-ikem srid, fk-d aseqsi-im. Alo, ṣbaḥ lxir. Merḥba yes-m. Aseqsi-m a wetma? Seqsiɣ, bɣiɣ ad seqsiɣ yiwen useqsi, leɛnaya-nwen, ma tzemrem, ma yesɛa. Aql-ikem srid akked Ccix Burbiya, a m-d-isel. Yaɛṭikum ṣṣeḥḥa, lǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, yeɛni, ad yi-tfessrem mliḥ, mliḥ ad nefhem leqder. Nekni la culture n Leqbayel, nesɛa win ara k-ixedmen lḥaǧa, ad t-tqadreḍ. Par exemple, di tmurt-nneɣ lḥaǧa, ad t-tqadreḍ, yexdem-ak lḥaǧa, mačči deg service-ines. Lḥaǧa hors service-ines, ad k-iɛiwen, ad k-d-yawi lḥeqq-ik ukamel, nekni nettqadar-it. D'autre côté, d'autre côté, yella wagi meqqar tura rracwa, bɛid ccer, rracwa. Bac ad k-iɛiwen lɛebd, ad s-tefkeḍ rracwa. Amek tura nekni la culture-nneɣ nesɛa, yeɛni leqder-agi nettqadar? Est-ce que d tagi i d rrecwa neɣ rrecwa d ayen nniḍen? Tanemmirt a wetma ɣef useqsi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d tagi i bɣiɣ ad nefhem. Tanemmirt-im. Asiwel nniḍen, dima ula 26 12 90 41, 44. Alo, axir. Alo. Axir a wetma, aseqsi-m, aql-ikem srid. Axir fell-awen. Rradyu-nni kan di leɛnaya-m sneqs-as. Maɛlic. Yeɛni, bɣiɣ ad hedreɣ akked Monsieur, akked Ccix Burbiya. Aql-ikem srid d Ccix Burbiya, anɛam, a m-d-isel, a m-d-isel. Akka, lak fell-awen, ncallah, ǧemɛa mubaraka. Ncallah, amin ajmaɛin, ncallah. Neḥmi-k aṭas si la radio-inek. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Yeɛni, sɛiɣ kan yiwen n usteqsi, ma ulac aɣilif, d asteqsi kan weddiyen. Anɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ kan d acu n lḥukm ɣef l'injustice di lxedma. Akka, directeur ay ixeddmen l'injustice di lxedma. Hadi yiwen ay ixeddem sérieusement, bon, kuni l'ancienne génération nxeddem sérieusement, tranquillement, ulac akk tebya-s, ulac akk kulli. Umbeɛd, quand il s'agit des promotions, akk kulli, takit, anga ur yaqara. Ih, umbeɛd, Fehmen-d aseqsi-m a weltma, fehmen. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt. Ad tqaḍ tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqimet kan akka yid-neɣ. Asiwel nniḍen, ma yella, ad t-id-neṭṭef srid. Alo axir. Alo axir. Axir fell-am, a weltma. Barka fik, Ccix, di leɛnaya-m. Ad am-d-isel Ccix Burbiya, efk-d aseqsi-m a weltma. Nekkini lliɣ, twalaḍ Remḍan am akken yedden, stuk Remḍan, kunti fell-awen. Après tura aql-i enceinte, umbeɛd, lechur imezwura aql-i ass-a wagguren, ur zmireɣ ara ad t-rreɣ, ini-d ṭṭbib ur zmireɣ ara, parce que ččiɣ ad d-rreɣ ḥacakum. Umbeɛd tura nekk xedmeɣ i Remḍan zik. Wa siwit-ini leɛnaya-m ulac aɣilif. Mi ttẓallaɣ, illa des fois, ffɣeɣ ṣṣbeḥ zik. Ad ẓalleɣ kan ṣṣbeḥ-nni, umbeɛd tidak akk i d-iqqimen, tɣerraɣ-tent akk i lɛica. Est-ce que yeǧǧuz neɣ ma yeǧǧuz ara? Tanemmirt. Ɣef tqaseḍ i tririt, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen ma yella, ad t-id-neṭṭef srid. Alo axir, aql-ik srid a gma neɣ weltma-tneɣ, weltma-tneɣ axir? Alo? Aql-ikem srid a weltma, efk-d aseqsi-im. Sɛiɣ yiwet n tmeddakelt-iw. Ccɣel ma isker wergaz-is, à chaque fois ad isker, iqqar-as briɣ-am. Tura, testeqsi dagi lecyax, nnan-as d leḥram. Tura, est-ce que d leḥram ma tuɣal ɣur-s, axaṭer tacikut seg uxxam, mazal seg uxxam-nsen, truḥ ara s imawlan-is. Tura, est-ce que d leḥram ad tuɣal ɣur-s, neɣ, Fehmen-d aseqsi-im a weltma, tanemmirt-im. Asiwel nniḍen. Alo, axir? Ula 26 12 90 41 44, alo, axir? Alo, axir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma, aql-ikem srid, aseqsi-im. Allah yesselmek. Ad steqsiɣ Ccix, yiwen usteqsi, ttesseɣ ɣer lǧameɛ, tẓalla, umbeɛd iqqar-d ccix di lǧameɛ, taẓallit n tmeṭṭut ilaq-as deg uxxam. Nnak yenna-as Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ṣṣalatu lmar'ati fi baytiha, mačči di lǧameɛ. Asteqsi wis sin, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ad d-ifek ma yella yeǧǧuz tameṭṭut tessired yemma-s mi temmut, ɣasl lmeyyit. Asteqsi wis tlata, d xali, sɛiɣ xali, d axeddam di la mairie. Tameṭṭut-is gynécologue, umbeɛd tameṭṭut-is tekseb aṭas n yedrimen, ṣafi tebna, tuɣ akk ixxamen, la iger yerkulli. Umbeɛd, xali-agi, yettmuddu idrimen-is ar wexxam, tesma cehriya, yettmuddu-tt i tmeṭṭut-is, yernu yexdem diɣ s tidi-ines, tusemma, yeɛteb, yebna, iɛawen. Umbeɛd, alaxen yella ugur gar-asen, ssebba-s d lxiyana sɣur tameṭṭut-nni. Umbeɛd, yekker xali-agi, ini-as tura iyi-tmuddeḍ lḥeqq-iw, ini-as xaṭer ttalaseɣ, ini-as xedmeɣ, ɛetbeɣ s tidi-inu, ini-as cehriya ttakeɣ-tt-id s axxam, ini-as ttalaseɣ. Tameṭṭut-agi xali tugi. Nna-yas, d idrimen-iw, d ixxamen-iw, kullec s yisem-is, nna-yas ur tettalaseḍ ɣur-i, duru ur tettalaseḍ ara. Yadra ccreɛ, yenna-d akka neɣ xaṭi? Tanemmirt, tanemmirt a weltma. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Ruḥ di lehna, asiwel nniḍen ma yella, sin akken ad d-nerr akk ɣef yiseqsiyen i d-neṭṭef si tazwara n tedwilt. Alo, axir. Alo. Axir a weltma? Axir, axir a madame. Merḥba yes-m, aql-ikem srid, efk-d iseqsiyen. Nniɣ-am bɣiɣ ad steqsiɣ. Ad tili ad am-d-isel Ccix Burbiya. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, sɛiɣ lfiancé-inu. Lfiancé-inu yeqqaz iẓekwan. Mbeɛd, yeqqaz iẓekwan. Umbeɛd, netta en même temps d amaṣṣu. D amaṣṣu, après yesɛa axxam, axxam-is, anda i tura. Ixeddem tura. Après, chaque fois ma d-iruḥ, ma d-yesɛu ccɣel, ad iruḥ s axxam-nni-ines bac ad t-yexdem. Texdem deg-s. Chaque fois, ssawalen-as-d, qqaren-as belli attan teɣli-d lǧanaza. Txeḍ-iyi, di taddart-nni ideg yella. Après, ilaq ama yekfa ccɣel-is, des fois yettaǧǧa ccɣel-is di ttnaṣfa, ad iruḥ bac ad iqqaz. Azekka. Iẓekwan-nni, ah. Tura ma ur ccɣel i bɣiɣ ad s-iniɣ ccix, ad waliɣ ma yelha neɣ ẓriɣ ara nekkini, d kunwi i yeẓran. Tanemmirt. Tanemmirt a weltma, Rebbi d iseqsiyen. Qqimen dagi neɣ s ttawil n ṛṛadyu ad nerr f iseqsiyen. Ccix, gma-tneɣ yefka-d ṛebɛa iseqsiyen, deg siwel amenzu. Yenna-yak ɣef ṣalat lǧumuɛa, ccix, lukan d lebɣi imdanen imezwura ad yawḍen lǧameɛ, ad qeɛden iman-nsen akken ilaq lḥal i wakken wid i d-ileḥqen d ineggura ad afen imukan anda ẓẓallen. Tamezwarut, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة مباركة. إن شاء الله الجمعة ad d-yawin lehna, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lbaraka, ad d-iṣubb, إن شاء الله, lɣit ar lqaɛa i wakken imdanen ad afen, yeɛni, lxir n Ṛebbi subḥanu. Ama aseqsi amezwaru n gma-tneɣ, ihḍer-d ɣef, yeɛni, ma iruḥ yiwen deg wass n lǧumuɛa ar lǧameɛ, yettɣimi, yeɛni, si deffir-nni, yettaǧǧa amekkan aṭas ar zdat, mbeɛd ma d-yas yiwen, yeẓra belli ur ilaq ara ad iferreq gar sin, amek i d-yusa di lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-ak anda i d-tufiḍ amekkan, qqim. Ṣafi, wagi, amek ad d-nini nekkni, amek ilaq ad yefru apṛublem-agi? Wagi d limam. C'est-à-dire, nekkni dagi, acu ad s-nini? Balak d yiwen yezmer akka tura ad d-ittḥessis, yezmer ad yawi nnaṣiḥa-agi. Ilaq ma yufa amekkan ar zdat, ad yavanṣi, i wakken ad d-qqimen imukan ar deffir. Ma yella d yiwen i yebɣan ad iruḥ zik, atan ad yaweḍ, ad yekcem ar lǧameɛ, ad yaẓ ar ṣṣufuf lula, xaṭer yebɣa ad iruḥ zik, maɛlic. Win i d-yusan di tlemmast, ha-t-an ad yaf amkan-is. Wayeḍ ad d-yasen d aneggaru, ad yaf amkan ar deffir, ad ẓẓallen akk imdanen, ad afen imukan. Kul yiwen, nniya-ines, acḥal yebɣa ad yawi lajer. Xaṭer lǧumuɛa d lajer. Yezmer tani yiwen d lxedma. Yezmer wayeḍ, kul yiwen melmi i yebɣa ad iruḥ lǧameɛ. Nekkni, lmuhim, ad iruḥ ar lǧameɛ. Wagi d lwaǧeb, ama ssunna, kul yiwen s liman-ines. Donc, tagi lmuṣalaḥa, lmulaḥaḍa-yagi d-ifka, la remarque-agi, d limam ad tt-id-yinin. Wagi, lɛebd-agi, ad d-ipoza la question, yelha, kuz d-nini amek, mais normalement, yeɛni, kan d lebɣi ad iruḥ ar ccix anda yettẓalla, ad s-yini, ini-d, imẓulla, kul ǧemɛa, ad qaɛden iman-nsen, ad d-aẓen ar zdat, i wakken ad afen medden anda ad ẓẓallen. Kul ma iɛeddi, matalan, ad yebdu dders, ccix, yezmer ad iwali, ad ilaḥeḍ, wagi d ddawr n limam. D ccix, aql-aɣ akk ad nxeddem lǧumuɛa, ad waliɣ lḥaǧa, ad tt-id-iniɣ. Ayen ixeṣren, ad t-id-iniɣ, xaṭer lǧameɛ yettṛebbi, wagi d ddawr-ines. Ad waliɣ lḥaǧa, ad t-id-iniɣ. Ad waliɣ yiwen yettazzal, ay ddawr, ad t-id-iniɣ. Ad waliɣ arrac imecṭaḥ d imecṭaḥ, sɛan sin iseggasen, tlata, ad t-dirunjiɣ, ad t-id-iniɣ. D wa i d limam. Ccix ad d-yettak lmulaḥaḍat, s llati hiya aḥsen, bla ma yehḍer-d ɣef umdan, bla ma yedker-d ismawen, medden ad fehmen iman-nsen. Aseqsi wis sin, ccix, i d-yefka, ayen akka f laxlaq, akka. Tura ddin lmuɛamala. Tura ma yella netta ad d-ihedder, yeɛni d Lqur'an, d lḥadit, ɣef wacu ad d-ihedder, yesɛa lḥeqq, acu ad d-nini? Ad d-nini belli nxuṣ, wi, aṭas i d-iqqar d la lezma. Azma, si, tfehmeḍ, xṣaṣ aṭas, aṭas di tmetti, di twaculin, n ladab, n tterbiya, ulac ttṛebga, truḥ. Ad twaliḍ tura deg iberdan, ad tfiqeḍ. Ad teqqimeḍ akka, ad twaliḍ weḥd-k kan, ad tettweḥḥideḍ Ṛebbi sebḥanu. Wagi yettjini wagi, wagi yettḍurru wagi, ma d lḥaǧa deg wawal d rregmat, ma yella ay yessenher ṭunubil yettjini wiyaḍ, ma yella ay tettdaxel tid d qrar berra, yeɛni, azma. D lazma si, n laxlaq u ladab u tterbiya. Ilaq yiwen ad iṛebbi d'abord tawacult-is. Ilaq lǧameɛ ad iṛebbi. Ilaq, yeɛni, amek i qqaren tura, iɣerbaz ad ṛebbin. Ilaq imdanen ad hedṛen. Lɛibad meqqren kif kif. Yeɛni, c'est une responsabilité tagi n tout le monde. Ur yezmir ara kan, yeɛni, ad s-yini yiwen, ala yiwen d limam kan i d responsable, jamais. Fiɣ ara xaṭer ccix atan ad iwali aqcic acḥal, 5 dqayeq, 10 dqayeq. Atan baba-s ad iwali ssaɛa snat. Ccix-ines n leqraya ad iwali ssaɛa snat swayeɛ. Ṣafi ma tjemɛeḍ, wigad-agi irkelli sont responsables. Irkelli. Irkul ad wejhen ddin-nneɣ n ṣṣeḥ, d ddin n lmuɛamala. Ddin lmuɛamala. Kagi d-yusa Rasul صلى الله عليه وسلم: أثقل ما في ميزان العبد يوم القيامة حسن الخلق. Yeɛni ddin-nneɣ, lajer akk ameqqran yawm lqiyama d laxlaq lḥasana. Inek, wagi أثقل ما في ميزان المؤمن يوم القيامة حسن الخلق. Rasul صلى الله عليه وسلم, acḥal d iberdan s-nini, sin lumuṛ txedmem ad tkecmem lǧennet. Min bayen sin lumuṛ-agi xad حسن الخلق، الأدب والتربية والأخلاق. Wagi n ṣṣeḥ ilaq daymen ad nhedder fell-as, ad nṭebbeq laya: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ilaq, yeɛni, wa ad d-ismektay wa. Wa, yeɛni, ad nettwali, neẓra belli la aṭas, aṭas la xṣaṣi, ur yettqadar ara lɛibad imeqqren, ur yettqadar ara lwaldin, ur yettqadar ara ccix-ines, ur yettqadar ara imdanen deg ubrid, ur yettqadar ara, yeɛni, nettwali truḥ ttṛebga. Ma kini ur yettqadar ara, lmeɛna-s ulac ttṛebga. Meɛna-s, yeɛni, txuṣ tura, ad s-tiniḍ i yiwen, ad s-tiniḍ tturbaḍ, akken, izmer ad, akken nneɣ, ad s-tiniḍ awal. Netta d ṣṣeḥ, akka i yella tura di lwaqiɛ. Di tmetti-nneɣ, di la société, c'est vrai. Ad txuṣ, ma yella nenna-yas i yiwen txuṣ ttṛebga, mačči lmeɛna-ines, yeɛni, nregm-it. Ad s-neqqar belli kila ssuluk, ila yiwen l'acte i txedmeḍ, ur ilaq ara. Ilaq ara. C'est tout. Ma tura, il n'accepte pas le mot, surtout kagi nettwali, nekk, ad nttṛebbi, u il n'accepte pas, ur yettqbal ara acu ad s-tiniḍ, mais di lwaqiɛ, c'est juste, quand tu as tebɣa, twalaḍ akk acu i d-nniɣ, llan. Ansi d-usan ihi lecɣal-agi, kuni ttṛebbaḍ ihi? S ttṛebga. Aseqsi wis tlata, ccix, ɣef ṛṛuqya, yenna-ak f lecyax i ixeddmen akka ṛṛuqya, yenna-ak la dɣa wid i yeffɣen iberdan, lukan d lebɣi imdanen ad ten-kecfen, yenna-ak ilaq ad sen-teɣriḍ. Tura akkagi, ur nettaweḍ ara wanect-agi, ad nawal, nekni nenna-d daymen. Ilaq ara amdan ad yesɛu. Lfaḍiḥa ur telha ara di ddin, ulac win ur nɣelleḍ ara, lameɛna daymen neqqar-d belli ṛṛuqya nekni d awal n Ṛebbi sebḥanu, ad k-d-iɣer yiwen, tzemreḍ ad teɣreḍ i yiman-ik, tzemreḍ ad k-d-iɣer kra yiwet ciṭ n waman, ad k-t-id-yefk, ma d aqcic amecṭuḥ, maɛlic, ma yeɣra-as kan ladɛiya, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d, yettɛewwid, yeɛni, arrac imecṭaḥ kagi, s wawal n Ṛebbi, s lkalimat الله التامات من كل شر من كل عين, akkagi, s-nniɣ ara akkagi, c'est quelques secondes. Yeɛni, mačči d wagi, tura teffeɣ xaṭer nif, yuɣal c'est des heures, ssaɛa, snat, uɣal ad d-tuɣaleḍ, uɣal-d kul ssmana, yeɛni, wagi mačči d ddin yakk, mačči d ddin. Ṛṛuqya ccerɛiyya d wali meɛna-is, ad d-teɣreḍ cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu f waman, neɣ cwiya n dduɛa, wagi, waḥed dqiqa, snat, 3, 5 dqayeq, ma aṭas, هذا ما كان. Ma wagi akk i yeldin tura, yuɣal d tiḥuna, yuɣal d lxedma, yuɣal d idrimen, yuɣal ttceggiɛen medden ar ɣur-sen, yuɣal s une publicité, wagi, ur illi ara akk. Ula d ṣṣuḥafa ur ttafeḍ ara annect-a. Tafeḍ yiwwas yiwen lḥadit. Ḥadit yiwwas, lfatiḥa d ccifa, ccafiya, welkafiya, as-nini aṣas lmeɣremt. Fatiḥa, fatiḥa acḥal dqiqa, ad tt-id-teɣreḍ, هذا ما كان, neɣ yebbiḍ ara. Ṣṣurat lfatiḥa, lḥemdu, illan d ddwa. Lḥemdu ad tt-id-teɣreḍ s nniya, اللهم بارك, akkagi kan i ilaq. Ilaq ara yiwen ad yuɣal d cceɛwada, ad yuɣal, yeɛni, amzun tettkacafeḍ, amzun tkecmeḍ di lɣayb, yeɛni, ccirk n Ṛebbi sebḥanu ad tkecmeḍ, avec le temps. Sinon, nekk seḥlu, uɣal-d, wagi tesɛiḍ kada, wihin, aṭas iberdan i d-nniɣ belli wagi yuɣal d lkumirs, kter ma yella d ccariɛa. Aseqsi-agi aneggaru i d-yefka gma-tneɣ, inek, amdan ma ad yili yettsemmiḥ i lɛebd, lɛebd-nni iɣelleḍ yal tikkelt, lameɛna tettsemmiḥeḍ, netta yettuɣal am akter yedder, inek lukan lebɣi, lukan ad d-tawiḍ lehna i uqerruy-ik, i twacult-ik, ad tgezmeḍ deg umdan-nni. Tura amdan-agi ma yella d ameddakel, ma d win i tessneḍ, ma d win, yeɛni, kada, yezmer ad ixdem acu kan dinna. Ma iwala, yeɛni, lmaḍerra, daymen d wayeḍ lmaḍerra-ines. Kul ma temlileḍ ukus tesɛiḍ lmaḍerra, maɛlic, ad iɛzel akud-is. Ssalam, هذا ما كان, ad iṭebbeq kan ssalam, ad isebɛed iman-is fell-as, maɛlic. Ma yella d la famille, wagi yesɛa lḥeqq. Wagi lḥal, lḥeqq, ilaq ad t-id-tzureḍ, d ṛṛaḥim, ilaq ad k-id-iẓur, llant lmunasabat, illa lferḥ, illa lqerḥ, ça dépend wagi k-ixedmen lmaḍerra. Ma illa d win, yeɛni, aṭas ibeɛden ɣef twacult. I win ibeɛden ɣef twacult, maɛlic, mačči ula fell-as. Ur d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad tṣuḥuḍ ɣur-s, ilaq ad d-ittas ar ɣur-k, illa wagi ad tɛamleḍ muɛamala ḥasana, ad tselmeḍ fell-as, ma isellem-d fell-ak ad s-terreḍ, yeɛni, ad txedmeḍ ayen yewjeb fell-ak. Wagi mu neqqar nekkni, الحقوق والواجبات بين المسلمين. Yeɛni, llan akka, llan izerfan gar inselmen, ad tṭebqeḍ. Wagi-nni, mais tu n'es pas obligé ad tettiliḍ deg udis, ma yella ad k-d-tas lmaḍerra sɣur-s. لا ضرر ولا ضرار. Aseqsi nniḍen a ccix, n weltma-tneɣ, tenna-yak, ccix, lukan lebɣi ad d-tfessreḍ, tenna-yak, ad aɣ-d-tesfehmeḍ leqder, ami, d acu-t. Tenna-yak, nekkni ɣur-neɣ di tmetti taqbaylit, tenna-yak, aṭas nxeddem leqder i yimdanen, ma truḥ ad teqḍeḍ, ad d-tawiḍ lḥaǧa, ad k-d-yexdem lḥaǧa, un service a ccix, inek, tenna-yak, ɣur-neɣ d leqder. Ad nefk anamedya, ad d-yessufeɣ lkaɣeḍ, d leqder i k-iqudren, mačči d lḥaǧa nniḍen. Nek, ma tekcem di ddin di rrecwa, neɣ ala? Tura wagi d mewḍuɛ i ilaqen vraiment tefṣil fell-as. Af ayɣer? Axaṭer bac ur isexlaḍ ara yiwen. Tamezwarut, amdan ma yella ay ixeddem lxedma, lxedma-agi ay ixeddem, il est payé, yettwaxelleṣ fell-as, yettwaxelleṣ fell-as, tagi bla mzitu. Ad tt-id-ixdem bla mzitu. Xaṭer d lxedma yettwaxelleṣ, ddula txelleṣ-it. Ayen ay iḍelleb i medden ad s-d-fken d rrecwa. Fayɣer? Xaṭer yettwaxelleṣ. Ulaqa d'abord yeḍleb netta. U yella di lɛehd n Rasul صلى الله عليه وسلم, yiwen ikellef-it Rasul ad d-ijmeɛ zzakat. Ad d-ijmeɛ zzakat, wagi d lxedma-ines. Mi yekfa ssmana, dduṛ neɣ aggur, ad t-ixelleṣ Rasul s idrimen n ṣṣadaqa, n zzakat. العاملين عليها. Qqaren-asen العاملين. U Ṛebbi yenna-ten-id di Lqur'an Lkarim, mi d-ihḍer, إنما الصدقات للفقراء والمساكين, armi d-yenna, والعاملين عليها. Rasul صلى الله عليه وسلم, yiwen ubrid, yiwen, mi ttruḥu tejmaɛ-d ṣṣadaqa, yetteddem-d, yeɛni, ṣṣadaqa i d-yawi, yiwen ad t-iwali akkagi, iḥemmel-it, ad s-ifk, as-yini tagi i keččini. Ad s-ifk, as-yini tagi i keččini. Ad iruḥ ɣer taddart nniḍen, kif kif, as-yini yiwen tagi i keččini. Yuɣal ihedder i medden, yesla Rasul صلى الله عليه وسلم, atan ad s-d-ttaken, mačči yiwen ubrid, mačči sin, mi d-ittejmaɛ akkagi leɛcur, ṣṣadaqat, rnun-as-d. Yexdem lxuṭba Rasul. Urgent. Lxuṭba mustaɛǧala. Dɣa yenna-yasen, ما بال أقوام أستعملهم على الصدقات. Inek فيأتون, wagi Ibn Lutaybiya s-qqaren, Bani Lutaybiya, d lqabila-yagi. Yenna-yasen, أستعملهم على الصدقات ويأتون ويقولون هذا لكم وهذا أهدي لي. Tagi fkan-iyi-d tarzeft, fkan-iyi-d lhadiya. Ma wagi d leɛcur-nwen. Yenna-yasen, لو بقي في بيت أبيه وأمه هل يهدى له؟ Ukan yeqqim deg uxxam-is, ad s-d-awin lhadiya-yagi? Yebɣa ad s-d-inin. Donc, dagi acu d-stentǧen imusnawen? Ma yili amdan ay ixeddem, ddula tettxelliṣ-it. Ulaqa ad d-yawi s lxedma-nni kra lumuṛ s yisem n lxedma-nni. Tamuddart-agi tekcem cwiya di leḥram. Ulaqa ara. Tagi, axaṭer nefka-yas lḥeqq-is, yewwi-t kamilan. Ma d la société-nni yakk i yettaken ixeddamen, yella ḥaǧa nniḍen. Sina ḥaǧa nniḍen, va di kerrum, kada, y a pas de problème. Fehmeḍ? Ay keččini u kada, win ixeddmen plus, win kada, win ijehden, win irennun, les primes, kada, wagi yella. Wagi yella di lqanun, maɛlic, c'est un encouragement, et ainsi de suite. Mais ma yella ad k-d-ttaken imdanen, u keččini ad truḥeḍ ad txedmeḍ s yisem n lxedma-nni, donc ma yili yiwen ay ixeddem, tenniḍ atan tefkiḍ-d matal, ad truḥeḍ ar la fonction publique, yeɛni ayen ixeddmen yakk, u wagi neqqar-as l'intérêt n cceɛb, ad truḥeḍ ar lbaladiya, ad txedmeḍ lkaɣeḍ, neɣ ad txedmeḍ, ma yella ad k-d-iḍleb, en plus, lḥaǧa rrecwa. Ḥaram. Fayɣer? Xaṭer-nni c'est un devoir. Au contraire, nekkini d axeddam, ttxelliṣeɣ-as les impôts axeddam-agi. C'est comme ça. S wacu yettwaxelleṣ win ixeddmen le public? Si d cceɛb i yettxelliṣen amdan-agi. Wagi mu neqqar nekkni, en général, l'intérêt n cceɛb. Ay ixeddem, ay ixeddem s idrimen-nni i tettxelliṣeḍ. Iwacu ad s-ternuḍ ihi mala? Annaw, ur s-rennuɣ ara. Lakin a ccix, xas ma yewwi ara tadrimt a ccix, hat yewwi amkan neɣ lḥeqq. Tura ad naweḍ ar dinna. Tagi d yiwet temsalt, atan nniɣ-tt-id, fkiɣ-d dinna lḥadit. C'est des cas, c'est des cas. Fagi medden, anawal ilaq tadwilt, ilaq tefṣil. Tefṣil timsal-agi. Ama rraci u lmurtaci, wagi d lḥadit nniḍen. لعن الله الراشي. Rraci u lmurtaci. Rraci, anwa-t rraci? D win i yefkan rrecwa. Donc, Rasul d'abord yelɛen rraci uqbel lmurtaci. Dagi lɛulama laḥḍen. Nnan-d axaṭer ukan ulaḥed rraci, ulaḥed lmurtaci. Nnan-d d netta i iqeblen ad yefk anda ulaqa ara. Af annect-agi tamsalt tani i d-tenniḍ. Par exemple, tura nexdem un exemple. Yiwen ad yexdem une liste, par exemple, n lɛibad ay ixedmen, 10. Ad yekkes yiwen, ad d-yawi yiwen deg umkan-nsen ur yestahlen ara, s wacu? S rrecwa. Attah rrecwa. Yewwi amkan n wayeḍ. S wacu? Wagi xas yewwi tadrimt, tettwaḥsab d rrecwa. Wagi qqar-as ḍulm. Ẓem teqqar ara rrecwa. Sin-nni ḍulm, sin-nni ur seksen i yefka, xaṭer yiwen yefka, yiwen yefka ara. Walakin i sin ḍelmen, yiwen yefka rrecwa, wayeḍ-nniḍen yeḍlem imdanen. Ur tettekkseḍ ara yiwen qui est compétent, yiwen i yellan deg umkan-is, ad d-awiɣ yiwen deg umkan nniḍen, s yes, s wacu? S idrimen. Wagi d rrecwa. Ad nuɣal tura ar useqsi-ines, axaṭer c'est des règles aṭas i yellan, aṭas n les règles i yellan. Tenna-d aqader. Aqader d nekkini i izemren ad uḥasef kan yiwen deg uxxam-is, munasaba nniḍen, ẓriɣ d lɛebd yelhan, merra, merra, balak ixuṣ, balak kada, il faut pas relier waru. Il faut pas ncedd waru. Tebɣiḍ yiwen tettqadareḍ, efk-as fi munasaba kada, teẓriḍ d lɛebd yelhan, d lɛebd yani, ili ala, amek ara ngi tura, yettɛawan, i kada. D aɛuzzu. D aɛuzzu, wagi maɛlic wagi. Ma ili ur icudd ara, tefkiḍ-as, tewwiḍ-as lḥaǧa, balak zman ad yili iɛawen-ik s lḥaǧa-ines netta, d lweqt-is, u yekkes ara lḥeqq n wayeḍ, u yeḍlim ara, wagi maɛlic. Wagi ma yella bu sɛuẓẓet akkagi, maɛlic, aṭa ad yuɣal ama d-iniḍ, ad k-d-wariɣ abrid, c'est un exemple, ad k-d-wariɣ abrid, ad yi-d-txellṣeḍ. Ǧewzen-t lɛulama. Fiɣa wagi wwiɣ ḍulm n wayeḍ, la walu. Armi d-newweḍ nenna-d belli yiwen yezmer ad yexdem une agence, u neqqar une agence-agi immobilière, u yessusu yerfed. Ad k-d-iwari axxam, ad txellṣeḍ, tga dagi c'est des intérêts, wagi ǧuzen. La 11 u 33 dqiqa. Tifranin n 23 November 2017. Tifranin n tseqquma tiɣerfanin n tɣiwanin. APC. Useqqamu aɣerfan n lwilaya. APU. Tifranin 23 November. Tifranin 23 November. Ilmeẓyen d telmeẓyin, ilit ula d kunwi di ttiɛad, ad d-tbeggnem rray-nwen. Tifranin 23 November. Ad nili yakk di ttiɛad. Tifranin 23 November. Tifranin n 23 November. Ilmeẓyen d telmeẓyin, ilit ula d kenwi di ttiɛad, ad d-tbeggnem rray-nwen. Tifranin 23 November. Ad nilit akk di ttiɛad. Tifranin 23 November. Tifranin 23 November. D attekki di lebni n tmurt. Tifranin n 23 novembre. Ad nili yakk di ttiɛad. Di lweqt-agi n lexrif d ccetwa, yettuɣal-d waṭṭan n la grippe. Aṭṭan-agi yettenṭaḍ, yerna ɣef waya yeẓẓurru aṭas imɣaren, imeqqranen neɣ arrac i yesɛan lehlak iḍulen akked tulawin s tadist. S ucraḍ, tzemrem ad tesbeɛdem lehlak-agi fell-awen akked iqriben-nwen. Acraḍ-agi n la grippe yella deg imukan n ucraḍ, ma d imɣaren neɣ wigad i yesɛan aṭṭan iḍulen, ad asen-d-terr l'assurance idrimen-nsen ma uɣen-t-id di les pharmacies. Nettkemmil yid-wen deg uḥric wis sin tedwilt tacerɛit i wass-agi n lǧemɛa 3 novembre 2017 akk Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Nettkemmil dima, Ccix, deg iseqsiyen i d-neṭṭef, weltma-tneɣ, deg useqsi wis tlata, d acu i tḥukkem wid i ixeddmen lxilaf deg uxeddim, a Ccix? Wagi, yeɛni, icad cwiya ar wagi, kagi d-nehḍer akka fell-as. Xaṭer wagi akked lehlakat n tmetti, c'est des maladies, c'est d lehlakat. Ḍḍulm, lmercwa, askiddeb, lɣec, n tmetti. Une société ma iṣubb lmustawa-ines ثقافي, culturel, i d-ttbanen irkelli timsalayin. Ah oui, c'est comme ça. Akkagi, ma nebɣa nessali, ilaq ad nessali, mi akka akkagi tura, lmustawa ثقافي, kul yiwen ad iẓer amkan-is anda yella, kul yiwen ad iẓer lḥeqq-is, kul yiwen ad iẓer lḥeqq n wayeḍ. Wagi, c'est pour ça ma twaliḍ ar les États civilisés, يعني المتحضرة، الدول المتحضرة, mačči d inselmen, lameɛna lumuṛ-agi llan. Ɣef xaṭer c'est un niveau, wwḍen ar yiwen niveau ثقافي, ẓran belli ur ilaq ad iḍlem wayeḍ, ur ilaq ad yawi lḥeqq n wayeḍ, ur ilaq ad yessedbi wayeḍ, ilaq ad yerǧu nnuba-ines, ilaq akka. Wagi c'est d taḥḍur, d lḥaḍara. Nekni asmi yeɣli ddin, ma yeɣli, ad yeɣli kullec, tigejda-ines ad ɣlint. Ad teɣli lḥaḍara-agi. Ad yuɣal yiwen ad yeḥwes kan ad yečč wayeḍ. Ad yuɣal ça veut dire, ça ne veut rien dire l'islam-agi. Yuɣal mačči d l'islam akk ay ṭabiq. Ɣef ayɣer yuɣal am lweḥc, tfehmeḍ-iyi-d? Ad yawi lḥeqq n wayeḍ, ad yetɛedda ɣef wayeḍ, ad yessedbi medden, ad yenɣ wiyaḍ, ad yezzenz lḥaǧa ixeṣṣren ad mmten medden, ad yexdem ar 10 laksida, tama yenɣa mačči yiwen, mačči sin deg ubrid. Yeɛni, c'est d lehlakat nniḍen, akka, nehder ɣef lehlakat imezwura, wagi d lehlakat nniḍen, ḍḍulm-agi, neṣṣeḥ, ظلمات يوم القيامة. Win ay iḍelmen amdan di lxedma-ines, Ɣer ixeddem lxilaf, yiwen ad as-tekkeḍ axeddim kter n wayeḍ. Ur ilaq ara, wagi ḥram, u nekkni neẓra belli qui est compétent, win ixeddmen d win ad s-taliḍ. D winna umi ad s-tefkeḍ une promotion. D winna umi ad s-taliḍ les échelons. D winna umi ad s-ternuḍ, yeɛni, ama d adrim, ama d win, winna, ama d lmertaba. Axaṭer d la compétence, axaṭer d lmuahalat-ines, d lḥaǧa i t-iɛehlen, i t-issawḍen ar wannect-nni, d lxedma, d le sérieux, d kada, akka, timura i tqeddmen, akka xedment, u ddin-nneɣ akka ddin-nneɣ. U ka truḥeḍ ar Sidna Yusef, taqsiṭ n Sidna Yusef, yella annect-agi. Asmi i s-yenna Ɛaziz Umiṣer, win iḥekmen Maṣer, yenna-yas, "Atan tura nḍelm-ik." Nsekcem-ik ar lḥebs di lbaṭel. Keččini tura atan nefka-yak-d tilelli-inek, teffɣeḍ-d si lḥebs. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ akken ar, acu yeɛni, acu lxedma ad k-d-nefk, acu axeddim? Yenna-yas Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, yenna-yas, "اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم." Yefka-d les compétences-ines. Yenna-yas, "Err-iyi deg umekkan n tedrimt." Tadamsa, tadamsa, l'économie, axaṭer sɛiɣ lewhi, tamussni di lamr-agi. إني عليم، إني حفيظ عليم. U nekk d yiwen ay iḥerzen idrimen n yimdanen. D yiwen ur yesruḥun ara idrimen-nsen. Dɣa, d'ailleurs, yerra-t Ɛaziz Umiṣer, yeṭṭef, umi neqqar nekkni l'économie di lṭun-nni, d netta i ixedmen ṭṭariqa-nni i wakken ad ẓẓun irden, mbeɛd ad ten-id-kksen, ad ten-rren ddaw lqaɛa, ad ten-ǧǧen, asmi d-yusa umi neqqar nekkni yiwen, yiwen n zzman n lqerḥ, yeɛni, anda ulac ageffur, waḥed 7 snin, isellek-iten-id. Dɣa asen-id-usan irkelli si lǧiha n Maṣer, si lǧiha n Filisṭin irkelli, usan-d ar Maṣer, xaṭer ala Maṣer i d-iqqimen illa lmakla, illa acu ččen imdanen, illa lxir. Zagi, donc, ilaq akka nwali ula d nekkni. Lqur'an akka i ɣ-yesselmed, akka i ɣ-yesteɛlim, ilaq yiwen ad t-nqader, ad t-neɛzu, ad s-nernu les promotions ma yella yestahel-iten. Aseqsi nniḍen a ccix, weltma-tneɣ, tenna-k, seqsi-s ɣef Remḍan, tečča Remḍan a ccix, d ddin. Tenna-k, tura d tin s tadist, 3 wagguren a ccix, tenna-k, yenna-as ṭṭbib ur ilaq ara tuẓameḍ, ad terriḍ, tenna-k amek ad xedmeɣ? Tura yenna-as ṭṭbib ur tuẓam ara, tura ur tuẓam ara. Deg amru waḍeḥ. لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما، ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ṛebbi subḥanahu yenna-d, wali melmi tzemreḍ ad tuẓameḍ, ad tɣermeḍ, ad tɣermeḍ. Mkul s nuzmas, nini azekka neɣ s lazekka. Nenna-d aṭas iberdan belli ki wakken ad truḥeḍ ar lfidya. Ala ma kan ur tḥelluḍ ara. Ala di lḥala-agi anda ad iruḥ yiwen ar lfidya. Zemren ad ɛeddin aṭas iseggasen, dinna kif kif nnan-d imusnawen, yezmer ad iruḥ yiwen ar lfidya. Xaṭer iwala belli ki yes, yeɛni wakken ad iɣrem, ur yezmir ara. Iwala, dinna ad iruḥ ar lfidya, maɛlic. Aseqsi nniḍen, aseqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ, tenna-k, teffeɣ zik, ṣṣbeḥ zik, a ccix, tenna-k, tẓalla kan ṣṣubḥ, tenna-k, ayen i d-iqqimen, tejmeɛ-it di lɛica, a ccix, amek? Tura, nekni win ma yili yesɛa lɛuder akkagi, ur yezmir ara ad iẓẓal deg uxeddim-is. Ur yezmir ara, ula ḥedd amekkan, ulac lǧameɛ kuti, ur yezmir ad yeffeɣ, même pas 2 n dqiqat, kul yiwen s lḥala-ines. Win a yilin akka ur yezmir ara. S lxuṣuṣ, idan, atan ṣṣubḥ ad t-iẓẓal uqbel ad iruḥ. Ṭhur lɛaṣer ilaq ad ten-iẓẓal deg yiwen n lweqt. Lmeɣreb akked lɛica ad ten-iẓẓal deg yiwen n lweqt. Lmeɛna-ines ṭhur-agi akked lɛaṣer, ur ilaq ara ad ten-iẓẓal alamma yeɣli yiṭij. Ad yejtahed i wakken ad yaweḍ ar umkan, ama d axxam, anda, ur neẓra ara, axaṭer les détails, acḥal ara d-iffeɣ, acḥal ara yebba. Nekni ad d-nini ad yejtahed. Ilaq ad yexdem lǧuhd-ines i wakken ṭhur akked lɛaṣer, ur ten-id-ittaf ara lmeɣreb. Lmeɣreb. Lmeɣreb, lɛica, atan ad ten-iẓẓal di yiwen n lweqt, axaṭer-nni d ṣṣalawat lleyliya. Wagi mačči nekki i t-id-yennan, aṭas n lmujtahidin, حتى الأئمة الأربعة hedren-d fell-as, ومن قال أوقات ثلاث. Kra lewqat tlata. Am win ara yilin d amsebrid. Yesɛa tlata lewqat. Yesɛa ṣṣbeḥ, yesɛa ṭhur akked lɛaṣer di yiwen n lweqt, yesɛa lmeɣreb akked lɛica di yiwen n lweqt. Ad uɣalen tlata lewqat, akkagi irexxes Ṛebbi sebḥanu i win ara yilin d amsebrid. Nekni, qiyasen ɣef annect-agi, atan ur yezmir ara, u ma d-iffeɣ ur yezmir ara, ad iseyyi ad iḥafeḍ au moins ɣef tlata n lewqat-agi. Asiwel nniḍen, asiwel wis xemsa i d-neṭṭef a ccix, nek, d tamdakelt-is, argaz-is d win yettsekkren, yes a ccix, inna-k, kuma ad isker, acḥal iberdan i yeqqar-as briɣ-am. Nek, mi seqsan le ccix, a ccix, nnan-as d leḥram, ar tura mazal teqqim deg uxxam-is, uxxam n urgaz-is, tṛuḥ ara s axxam imawlan-is, ma d leḥram neɣ alac? Tamsalt-agi, illa gis lxilaf. Illa gis lxilaf ar imusnawen. Af ayɣer? Axaṭer, ma d-taseḍ ad twaliḍ aberru. Aberru ilaq ad yili yesɛa nniya. Win ara ibrun ilaq ad yesɛu nniya, إنما الأعمال بالنيات. Ur zemreɣ ad d-ɣleɣ tura kan ad briɣ, kan dina, wa ruḥ ad d-iniɣ kan, wak sḥebsen. La, wagi ilaq ad yili yesɛa nniya. Aberru yesɛa nniya. Wagi d ccerṭ lasasi. Wis sin, beɛda uḍawan cenni. Wagi d amezwaru. Wis sin ilaq ad yili yeẓra acu d-yeqqar. Lɛaql. Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, رفع القلم عن ثلاث. Ɣef المجنون حتى يعقل. Sekran-agi mačči d lmejnun. Dagi d-yeffeɣ lxilaf ar imusnawen. Nnan-d, walakin wagi mačči d lmejnun. Mačči d lɛebd, yeɛni, lɛebd i yesruḥen netta leɛqel-ines. Yesruḥ-it. Donc, llan kra imusnawen kinin عقوبة له. Ad tɛaqbeḍ netta. Mi wiyaḍ nnan-d, walakin tɛaqbeḍ tawacult-is daɣen. Elle paye les, tani, txelleṣ les conséquences. Tameṭṭut-is akked arraw-is. Nnan-d tura, aql-aneɣ fi, ama d gar lɛuquba n wagi, akkagi, i yebran i tmeṭṭut-is, u ssebba xaṭer yeskeṛ, u gar lmaḍerra n twacult-is akked tameṭṭut-is. Donc, llan kra kinin ur ilaq ur tenḥaseb ara. Af ayɣer? I wakken ur nettɛaqab ara win, yeɛni, ur sɛin ara, yeɛni, ddnub deg wannect-agi. Af annect-agi, yeɛni, je crois, wagi d ṛṛay kan ay iṣelḥen. Af ayɣer? Xaṭer wagi azekka ad yendem. Xaṭer lɛebd-agi ad yendem, ad ternuḍ tekkseḍ la famille-ines. Tfehmeḍ-iyi-d, yeɛni, d lmaḍarat i tesnat. Ay, u tesɛa, di lwaqeɛ, tesɛa vraiment les conséquences graves, yeɛni, parce que dderya-ines, donc, ilaq ad ruḥen ar tmeṭṭut, neɣ ad ini gar baba-s akked kada. F annect-agi, yeɛni, Ṛebbi ma iḥeṛṛem ḥaǧa, yeẓra belli tesɛa aṭas les conséquences graves, i yiwen ad t-id-ihdu Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Aseqsi wis setta, neɣ asiwel wis setta neṭṭef, nek ɣef lǧumuɛa. Taẓallit n lǧameɛ, nek ttẓallaɣ di lǧameɛ ccix, ccix n lǧameɛ-nni yenna-yas tameṭṭut ilaq ad tẓall deg uxxam, a ccix. Tamezwarut, nehder-d fell-as ɣef temsalt-agi, di lweqt n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llant tilawin ttṛuḥut ar lǧameɛ, ttẓallat lǧumuɛa, ttẓallat ṣṣalawat, ḥetta ṣṣubḥ ttṛuḥut. Amek ur gis nini lǧumuɛa, ana taẓallit deg uxxam. Mi gan ḥadit n Imam Malik, Imam Malik ad tafeḍ di Lmuwaṭṭa, أن المرأة كانت تخرج, tettruḥu ṣṣbeḥ di lefjer, i tettruḥu, inna-yak llan twali tettɛeqqaleḍ ara, tellement mazal cwiya ṭṭlam, mazal cwiya ṭṭlam, ma ruḥet akkagi, ma d-teffɣet si lǧameɛ, ma ruḥet, ur tent-tettɛeqqal ara, yeɛni, ad d-iḥekku à peu près amek la teffɣet di ṣṣubeḥ. Nekni tagi mačči d taẓallit n ṣṣubeḥ, même pas, f acu ihedder wagi. Lǧumuɛa. Mačči même pas, ad d-tawi lfayda, ad d-tawi dders, ad tessal cwiya Lqur'an Lkarim, illa anda illa ttesbiḥ, ad tsebbeḥ, illa anda listiɣfar, surtout di tuddar, listiɣfar lǧamaɛi-nni, tameṭṭut tebɣa ad tawi cwiya n liman. Ula teqqim kan deg uxxam, balak ala lɣiba, balak nnamima, balak lḥaǧa inefɛen, ḥaǧa ur yenfiɛen ara, d Ṛebbi i yeẓran. Ad truḥ ad d-tawi cwiya inefɛen, a s-ini, contraire, tura a s-ini d ssunna ad d-taseḍ kɛa. Ɣef ayɣer? Xaṭer ala lǧameɛ i d-yeqqimen, tezmer ad truḥ ad tirispiri cwiya tameṭṭut, ad truḥ ad d-tawi cwiya n lḥasana. Iwacu a s-tiniḍ akkagi? Tis snat, nniɣ-tt-id, ttruḥut di zzman n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ukan lḥaǧa n diri, s-nini Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ttruḥumt ara. Au contraire, Ɛumer ben Lxeṭṭab yuba s-ini-as, ur ttruḥumt ara, ini-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anef-aset a Ɛumer, ini-as اتركهن. Ini-ak لا تمنع يا، ini-as يا عمر إماء الله من مساجد الله. Yal lǧameɛ yexdem amḍiq i tlawin. Amḍiq i tlawin si zik. Ar tura, lemma lǧameɛ ad yili mecṭuḥ, mecṭuḥ mliḥ, ad tafeḍ xedmen-as tuma, ur ṣṣef akka d amecṭuḥ akka. Tura ilaq ad s-texdem ṣṣufuf yelhan, ad nawel. Ilaq cwiya, akka, ilaq climatisation, ilaq kullec. Tura ccix, anda ilaq yella lǧameɛ i tlawin. Lǧameɛ i tlawin. Akka, donc, akka, ilaq aṭas n tlawin, Allah ibarek-ik, truḥ tura lǧameɛ. Aṭas, beɛd ad ruḥeḍ, ur tettemneɛ ara. Ṛṛasul ini-as ur tettemneɛ ara, Sidna Ɛumer, wagi limam ad t-nemneɛ. Ṣafi, wagi limam-agi ula d itbeɛ Ṛṛasul, itbeɛ ayen i yexdem Ɛumer, u yeɣleḍ. Xaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, illa irektifyi. Ini-as mačči akka a Ɛumer, anef-as ad truḥ lǧameɛ. Aseqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ a ccix, aksum wis setta, nek, ma yeǧǧuz ɣasl lmayet a ccix, ladɣa taqcict, tessired yemma-s. Maɛlic. Ulac, ulac ayen i, ɣas lagi tameṭṭut, tessirid tameṭṭut. Ulac, ulac fell-as. D yelli-s, taqcict ar d yemma-s. Ih, ulac, ad tessired, yeɛni, ma, wagi min muḥarramat, donc, min ma mer nisa. Uqcic ar baba-s. Ah, bien sûr, bien sûr, ulac deg-s. Bien sûr, ulac deg-s. Lmuhim, ma yili surtout d argaz ar urgaz, neɣ d tameṭṭut ar tmeṭṭut, u fi lxuṣuṣ ma yili yettili-as. Maɛlic, ulac fell-as. Aseqsi-nniḍen a ccix, wis tlata i d-tefka, temmeslay-d ɣef xali-s a ccix, tenna-k xali-s d axeddam, tameṭṭut-is d taṭbibt, tettaɣ aṭas n yedrimen, tenna-k xedmen, netta ixeddem, yettak-d idrimen-is s axxam, i chaque ccher, tameṭṭut-is tuɣ ixxamen, tuɣ ṭumubilat, tuɣ akal, tesɛa cci a ccix, tenna-k yeḍra-d lxilaf gar-asen, bɣan ad msebrun, ini-as ad yi-d-tefkeḍ lḥeqq-iw, tenna-yas kullec yers ɣef yisem-is. Tura, wagi ma yella yewwi yiwen lḥaram, yewwi lḥaram yawm lqiyama, ad t-iɛeddeb Rebbi, ad t-isekcem ar times ɣef lǧal-is. Xaṭer kul yiwen yeẓra acu i d-yefka. Argaz yeẓra, tameṭṭut yeẓra. Anda ur ẓran ara, ad msefhamen fell-as. Mi ma yella yiwen yeẓra belli mačči d ayla-s ur t-yawi, wagi iwekkel-as Rebbi sebḥanu, acu ad s-txedmeḍ? Xaṭer-nni kullec yettuɣal ar lkaɣeḍ. Tura tameṭṭut-agi texdem lekwaɣeḍ ɣef yisem-is, ɛla ḥsab amek i d-nenna, ama d axxam, ama keččini tcerkeḍ deg uxxam-nni. Ḥram ad tawi ayen mačči d ayla-s. Ma yewweḍ berru, ad tawi ayen i s-d-fkan lmehr, ad tawi ayen i d-ur d ayla-s, ad tawi ayen i s-d-fkan lwaldin-ines, ama d idrimen, ama d cci, ama kada, ad tawi ayen d ayla-s. Ma ayen mačči d ayla-k, amek ad tawiḍ akkagi? Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Yeɛni, ma nhedder akkagi, parce que seqsi yusa-d ɣef tmeṭṭut, mais ukan d-yas ɣef urgaz, ad d-iniɣ la même chose. Ḥram ad yawi urgaz ayla n tmeṭṭut. Ḥram tameṭṭut ad tawi ayla n urgaz. Ma yili berru, kul yiwen ad yawi ayla-s. Ma yili ur ẓran ara, ad qqimen ar ṭṭabla, ad d-awin des experts, llan lxubara deg wannect-agi, lxabir, ad qeyymen ayen yellan. Ilaq yiwen ma yella yebru, ilaq Rebbi yeqqar-ak, وسرحوهن سراحا جميلا. Ma yili yebru, ilaq ad msebrun بالتي هي أحسن. Kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ama ad tawi parce que tekteb ɣef yisem-is, ḥram. Xersum ciṭ. Neɣ argaz yekteb ɣef yisem-is, ḥram. Wagi ḍulm nniḍen, ḍulm-agi, ad iḥaseb yiwen fell-as dinar, dinar. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna di lḥadit: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Ṛebbi sebḥanu ad yeṭṭef imdanen yiwen, yiwen. Ad qqimen gar ifassen-is, alamma yesteqsa-ten ɣef kul frak. Ayen, ansi t-id-yewwi, anda i t-yerra. Donc, est-ce que ma ad t-yesteqsi, bu lant frak-agi, ma yella mačči ines, yenna-ak, يتعذب به. Ad yili d leɛtab yawm lqiyama. La, ilaq, u ilaq dayman ad ilin des intermédiaires, parce que kul yiwen ad yejbed ar ɣur-s. Akka, ma ilaq ad yili, kecmen ilaq ad iman-nsen, kecmen lɛibad lɛibad meqqren. La femme ad kecmen iman-nsen. Si lǧiha-yagi, si lǧiha-yagi. Ad kecmen, ad qqimen ayen yellan, u ilaq ara ad yeffer yiwen. Win ay yeffren, Rebbi sebḥanu, d netta d lwakil. Rebbi sebḥanu لا يخفى عليه خافية. Xaṭer acu ad d-teskiddbeḍ tura di tejmaɛit, Rebbi yeẓra-t. Rebbi لا يخفى عليه شيء. Ulac lḥaǧa, Ṛebbi yenna-yak di laya, ama yella meqqer, ama yella mecṭuḥ, ما في السماء وما في الأرض. Ur tezmireḍ ad teffreḍ ɣef Ṛebbi subḥanahu. Tikwal a ccix, ahat balak tameṭṭut ad taɣ axxam, ad t-tessit f yisem-is, xas yettekki wergaz d tameṭṭut neɣ d argaz, ad ttekkin ciṭ deg idrimen, ur zmiren ahat ad bḍun axxam-nni. C'est vrai, donc ad s-tefk tadrimt-nni s wis. Win i d-nniɣ ad d-awin lxubara, wigi d-nniɣ, fagi d-nniɣ ad d-awin, ẓer acu d-nniɣ, meɛni mi d-nniɣ ad nawal ad d-awin lxabir. Lxabir, c'est ça, son, ad iqeyyem. Ad iqeyyem. Ama ad d-yini, voilà, puisque tcerkeḍ deg annect-agi, les 20 %-agi, c'est l'équivalent de tadrimt n wannect-agi, kemmini ad s-tefkeḍ annect-agi, ad tektbeḍ une reconnaissance de dette, ad s-tefkeḍ cwiya cwiya, ad twaliḍ amek. Ad frun tamsalt بالتي هي أحسن. Aseqsi wis sebɛa i d-neṭṭef, ccix, wetma-tneɣ tenna-k f uxḍib-is. Inna-k d win i yeqqazen iẓekwan a ccix, inna-k ibennu, inna-k kul ma tili ǧanaza di taddart, xas yesɛa ccɣel, neɣ ibennu, ad yeḥbes ccɣel-is, ad iruḥ, ccix. Tura wagi yesɛa lḥasana. Yesɛa lḥasana kabira, Ṛebbi subḥanu. Ixeddem lmeṣlaḥa lɛamma. Ixeddem ḥaǧa i d-yettuɣalen lmanfaɛa ɣef yimdanen merra. U ixeddem lḥaǧa i, yeɛni, anda imdanen bḍen ar uẓekka. Directement dinna. D lḥaǧa lɛali. Maɛlic, yeɛni, ad ixeddem lxedma-yagi. Lakin ur yettḍurru ara iman-is. Ur yettḍurru ara la famille-ines. Ilaq, yeɛni, ad yefk axaṭer tagi, qqaren-as lferḍ lkifa'i. Ma ur t-yexdim ara netta, ad t-yexdem wayeḍ. Ur s-yeqqar ara ma yella ur xdimeɣ ara, kečč ad t-ixedmen. Non. Asma s-d-inin atan ulac ḥetta yiwen, dinna maɛlic ad iruḥ. Ma yella llan wiyaḍ ixedmen, netta ibennu, ad ikemmel lebni-ines, ulac fell-as. Ur yesɛi ara ddnub ɣef wannect-agi, ad yesseyyi ad iweffeq gar lamer-agi d lḥasana, akked lebni-ines, akka yexdem. Ma yella daymen ad iḍur iman-is, yella lḥadit, لا ضرر ولا ضرار. Ur teqbal ara ad tḍurreḍ iman-ik. S wakka d taggara n tedwilt, ccix. Qqar-ak tanemmirt tameqqrant, mi d-terriḍ akka f iseqsiyen imseflin-nneɣ, tanemmirt i kenwi i d-yeqqimen yid-neɣ i wass-agi n lǧemɛa, ɣer tacerɛit ad d-tuɣal ɣur-wen ddurt i d-iteddun, lweqt yelhan d wahil-nneɣ n Tizi Wezzu.